Topa Pasian in hun nuam khat hong pia kik ahih manin Topa tungah lungdamna lianpi i ko hi. Tuni-in Topa kammal kong pulak nop masak in ah, Paunak a lian 15, a neu 28 sung hong pulak masa nuam ing. Mihoihte in a kampau ding ngaihsun phot a, migilote paupakna pen thusia tawh kizom hi. Paunak Lai Siangtho a lian 15, a neu 28 sung hi. Mihoihte in a pau ding uh ngaihsunsun phot a, ci. Migilote, mihaite ahih leh paupak zual in ah, tua banga a paupak uh thu in thusia tampi tak tawh kizom thei hi, ci-in ah Paunak Lai Siangtho in hong gen hi. Kampauna tawh kisai in ah, a diakdiakin Paunak Lai Siangtho atpa in ah na limgen pha deuh a, ei Zomite in zong kampau tawh kisai in ah paunak i nei a, i pu i pate in ah kamsiam sial leisang, kamsia sial liau lawh, ci-in ah paunak i nei hi. Lamphei tawn dah om lo, kamsiam ngai dah om lo, ci-in ah paunak i nei leuleu hi. I heh mahmah laitakin i heh mahmahna tawh kizui-a paukhiat pen nuam kisa in, zong tua banga i paukhiat laitakin a gualzo zong i kisa kha hi. Ahi zong mihingte i paukhiat kammalte pen mawk manthan het lo-in ah, a tawpna a paute tung mah a sia a pha tu kik hi, cih pen i pu i pate'n zong na na um na na sang uh a, Lai Siangtho in zong tua mah bangin ah hong hilh hi. Sanggamte, ei mihingte pen khat bek a kitolten thei hi lo hi. Ganhingte bangin kitangtat thei lo a, kikhattat thei tuan lo hi. Kiim le paam tawh kinungta ahih manin khat le khat kihopihna ah i kampau, i kammal zatte pen nakpi takin ah kidophuai hi. A diakdiakin ah zin khat leng khat i neih ciangin kidophuai zaw lai hi. Mi khat pil hi, pil lo hi cih i theih nadingin ah i tehna in ah ama kampau tungtawn pan ah kiteh hi. Bangmah i thei tumteng mel kei zongin ah, kampau nip pongin ah, siam pongin ah, i kampau khum dakdak pong leh mipil a kitang suak ahi ve. Heh nading a hehpau loin kamkhum kamzol a zang theite pen mipil suak dih zen hi. Tua mah bang pil kisa in ah, doctor thuap thum, thuap li, thuap sawm bang i thuap phial ta zongin, a kilawm lopi khawng pau vaivai-in, hehpau balhbalh den mawkin, mi teng sa teng khawng phuisam den kei mawk leng, mipil taktak sazian ah hong kikoih zo tuan lo ding na hi mawk hi. Ute naute, biakinn kikhopna ahi zongin, inn ah ahi zongin, lengla i neih ciangin ahi zongin ah kidophuai hi. Kampauna in ah mi thanem khat zong thakhauhsak thei a, mi thakhauh khat zong thanemsak thei lua hi. Bek tham loin a ngaihsun melkhol lo a i paukhiat ziau thunengno khat in mi khat nakpi takin ah na sukha thei mawk hi. Tua manin ah Paunak Lai Siangtho a lian 12, a neu 25 in ah, kampau hoih in a za mite lungdamsak hi, ci hi. Lamphei tawn dah om lo, kamsiam ngai dah om lo i cih mah bangin, kamsiam a za nuam lo kuamah om lo a, kamsia a za nuam kuamah om tuan lo hi. India gam makaipipa, leitungah a minthang mahmah Mahatma Gandhi i cihcih i zakzak ngeipa, tuapa pen Khristian ei thu um mite a na suak dektak ngei khat na na hi hi. Lai Siangtho zong simin a hoihsa mahmah hi. Ni khat India kumpi a suah ma tham lai hi kha ve. Lai Siangtho simsim in ah, Lai Siangtho hoihsa ahih manin ah Khristiante biakinn khat ah va kikhawm hi. A limlim a ama vei pen in bang hiam cih leh, leitungah minam kideidanna pen a deih het lo, minam neu le nampi cih khawng, mangvom le mangkang kikhenna cihte khawngte pen nakpi taka a phiat nuam, tuate a deih hethet lo khat na hi a, Khristiante biakinn khat ah a va kikhop a leh, biakinn mai panin a pawlpi mite khat in, "Nang na Hindu biakinn ah kikhawm lo maw?" va ci dih zen hi tuak hi. Tua pawlpi mipa in zong huatna muhdahna deih lohna tawh a gen zong hi khol lo kha thei maitak hi. Ahi zong ama adingin tua pen kha lua mahmah a, na lua mahmah a. Aw Khristiante sungah zong minam kideidanna a om lo ding ka sak a le na om veve mawk ve e. Amau zong hih banga minam deidan veve ding ahih leh ka Hindu biakinn mah a kikhawm kik lel ning e ci-in kilehpah vingveng in Hindu biakinn a kikhawm a, a sih dong Khristian suak nawn lo hi. Tua pawlpi mipa in hoihtakin na hopih in kamkhum kamnel tawh na na dawn tua hen la hi leh Mahatma Gandhi pen Khristian zong hong suak thei maitak a, amah Khristian hong suak leh India gam sungah tua sangin thu um mite nasepna pen nakpitakin a tangzai zaw, na picing zaw ding hi. Ahi zong tua pawlpi mipa in a paukhiat ziau lel kammal khat mal nih in Mahatma Gandhi pen a sih ciang dong Khristian suaksak lo zo mawk ahih teh, nu le pa sanggamte, i kampaukhiat ziau lel khat pen nakpitakin a ngaihsut huai a, kidop huai hi. Kampau a kidawm theite, a kidawm zote pen mipil kici hi. Lai Siangtho in zong tua mah bangin hong gen hi. A kam a kem cing zo, a lei a cing zote pen mipil hi, ci-in Lai Siangtho in zong gen hi. Jakob a lian 2 a neu 9 sungah, "Angvan tuam na nei uh leh tua pen mawhna hi pah hi," ci. Minam deidanna peuh, mi angvan tuam, pampaih tuam neihna in mawhna lian khat hi, ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Paunak Lai Siangtho a lian 18 a neu 4 in zong, mihingte kampau pen pilna kiphatsakna suak thei a, tuipi bangin thukin, luitui bangin siang hi, ci. Ngaihsun melkhol lopi a nuamsa taka i paukhiat ziau lel khat pen in a sia a pha tampi tak hong tun thei hi, cih Lai Siangtho mun ahi hi. Nu le pa sanggamte, kampauna in gu nei a, gau om hi. Phuitung phuinuai sam i cihte zong, tua phuisamna kammalte pen kipaukhia keikei henla, a lai tawh kihici koih leh bangmah vangliatna le khiatna a nei ding hi tuan lo hi. A zon a kipaukhiat, a kigenkhiat, a kipulakkhiat takteh, tua phuisamna in vangliatna nei mawk hi. Phatna Late dawng 75-na, tang 5-na sua bang ci hiam cih leh, "Kihisak kei unla, kiphatsakna tawh kampau kei un," ci hi. Kihisakna lungsim Pasian in deih kilkel lo a, kiphatsakna kampauna zong Pasian in deih kilkel lo hi. I pu i pate in a nei a lam pian khat hong om a, hong pauphat pian a leh, "Aw, ama khangkan khom nawn lo ding ahi ve maw? A hauhna sauvei ne nawn ken ci ei," cihsan pah lel uh hi. A cih bang ngei un a piang takpi lel mawk hi. Tuni-in innkuan sungah, usungnau sungah, pawlpi sungah kampau hoih zat ding kisin ding hi a, kamsia zat ding peuhmah pen kikhal ding ahi hi. Ciamnuihna i cih zong mi a nui a omte hangin, i ciamnuih kampauna hangin mi khat in na a nasak sim giugiau ding a, a mangngilh mawh ding thu khawng i genkhak ding a leh, tuate khawng zong kidop mahmah huai pah lel hi. Nang ciamnuih kampauna hangin mi 100 a nuihna sangin khat nui lo a a lungsim a sukkhakna pen nang adingin hoih lo zaw pek hi. Tua panin Paunak Lai Siangtho atpa in bang na ci hiam cih leh, Topa kiangah thu ngen a, "Topa aw, ka kam a cing ding khat hong koih inla, ka lei a cing ding khat hong koihsak in," ci-in thungetna kammal a zat mah bangin, kampau hoih, kammal hoihte i zat theih nadingin Topa tungah ki-ap huai a, thu nget huai hi. Mi a puksak ding kammalte zang kha loin, a tukte a phong ding, a thanemte a thakhauhsak ding kammalte i zat theih ding pen Topa tungah nget tangtang huai hi. I u i nau, i nu i pa, i teekte lungkim nading, lungdam nading kammal zongin pau lehang i daupai-in i lawhcing zaw hi. Tua dingin Topa in nang thupha hong pia ta hen.